کلاچی صاحب، باقی دوست جتنے سارے آئے ہوئے ہیں، خاص طور پر رحمت اللہ خان۔ رحمت اللہ خان۔ اسپیشل۔ باقی تمام دوست، اون دے بعد ایجنڈا دا فیصلہ سارے چار پانچ دوست جو سینئر ہیں، جو بھی کرن، تو اساں انہاں دے کٹھے اتفاق کریسوں۔ جتنے میرے جونیئر ہیں، میرے جتنا گروپ ہے، وہ سارے انہاں دے کٹھے اتفاق کریسوں۔ ہن میں حاجی صاحب کو دعوت دیتا ہوں، حاجی صاحب۔ اختیار کرے اس کو باقی۔ وہ بھی پکائی، یہ پکائی۔ اچھا، جلدی جلدی آندے تے۔ میں دوست اساں ایک، میں، یونس خان، الماس خان بزداریں دا پچھلے الیکشن دے دوران گروپ دا اعلان کیتا، جیندے ڈاہ 12، 15 بندے اساں کٹھے تھئے۔ اے اسی سلسلے دی کڑی ہے جو مزید انہاں آتے کہ بزداریں کوں دعوت دیں گے۔ جیڑھے سارے دوست حالی بزداریں شامل ہیں، شامل تھی ونجن۔ اساں ایک بلوچیں اور بزداریں گروپ بن ویسی، جیندے وچ جیڑھا ساڈی ایک طاقت بن ویسی۔ یار، پہلے پکوڑا زیادہ ہے، پکوڑا زیادہ ہے، پکوڑا زیادہ ہے، مٹھائی زیادہ ہے۔ اون دے نتیجے سے اساں کیا کیتا؟ پچھلے الیکشن دے دوران اساں اے جیڑھے 10، 15، 20 بندے اکٹھے آسے، اساں انہاں نال الحاق کیتا چھپر گروپ نال۔ جس طرح کہ ایں سال جنرل سیکرٹری دا سیٹ ہے، لیکن انہاں سیٹ نہیں لائی۔ لہذا اساں ان دے نال بائیکاٹ کر کے پکے آ کے آزاد بہ گئے اور اساں کے کہ خالد خان دے یا اس گروپ نال کوئی زیان رہے، زیان سی بھی۔ اساں کریسوں، ادروائز انہاں کریسوں، پکا بائیکاٹ کر کے واپس آ گئے۔ اج نویں الیکشن دی صورتحال آئی، چونکہ انہاں ساڈے نوں سیٹ نہیں دیتا، اساں حالی آزاد بیٹھے ہیں۔ اساں اب تک انہیں کو فری کیتا ہے، جیندی مرضی ہو کو ووٹ دے، کیونکہ ساڈے علاقہ کسے نال کوئی نہیں، جیڑھا اپنے دوست کو موبلائز کرنا چاہے۔ اج انہاں ود دوستوں سڈوایا، جمال صاحب آ گئے، پکے آپ شامل تھی گئے اور باقی اساں کے فیاض صاحب دوستوں نے، باقی گلزار صاحب نے چھڈو۔ اگر او سارے اکٹھے تھیسن، طاقت بنسی، کوئی لائحہ عمل بن ویسی کہ گروپ نال کر گنو، نہ جو صورتحال ہوسی، ان دے بعد اب تک ساری صورتحال یہ آئی، اساں مزید اس گروپ کو یعنی کہ بڑھوتری دینے واسطے اور طاقت دینے واسطے چلوایا۔ لیکن ایک چیز ہے، اساں گروپ دے بعد جیڑھے الیکشن آندن، ساڈے دوست اکا دکا ہو کے ووٹ اپنی مرضی نال بعض اوقات دے دین، جس سے گروپ دا نتیجہ ہمیشہ صفر رہ گیا۔ انہی حالات دے نال ہن میں اجازت چاہنداں۔ نئے دوست جو مشورہ ڈیون، جناب جمال صاحب، اور سردار فیاض خان بزدار صاحب۔ اصل پہلو اصل ولا جمال خان سی جڑے تساں آئے۔ سیکو ڈالے کوئی ڈکٹیشن۔ بہت اچھی گل کیتی ہے۔ سائیں جی، کوئی ڈکٹیشن نہیں، نواں بندہ اے، آتے جمال صاحب اظہار خیال کریسی کہ نویں کیا ڈکٹیشن ہے، کیا سر میں دو یہ کے پاس ہے۔ کیوں خیال ہے کٹھے تھیوݨ دا؟ کیا وجہ ہے؟ کیوں چاہندے ہو تساں کٹھے تھیو؟ کٹھے تھیوݨ کوئی گندی گل نہیں۔ جی۔ ساڈی دا ٹیم ہے، اکٹھے رہݨا۔ زبردست ہے، بالکل۔ سب توں وڈا مسئلہ ہے، ساڈے تے کہیں دی چھاپ نہ ہووے۔ فی الحال تاں کوئی پتہ کوئی نہیں۔ ساڈا گروپ ہے۔ ایں گروپ دے مفادات یا ایں دی ڈیمانڈ جیڑھی او ہووے۔ ایک منٹ۔ اوندے بعد ہم معاہدہ کروں یا کہیں ووٹ دو۔ تے ساڈی بدنصیبی یہ ہے جو اساں سارے دوست کہیں نہ کہیں کل کو بات آصف، آصف۔ ہر ایک کے، ہر ایک کے، ہر ایک کے۔ اوندے واسطے یہ ہے جو تساں کوئی، حالانکہ اے وکلا واسطے یہ گل مناسب نہیں، لیکن سابقہ ہسٹری، لیکن میں یہ سمجھدا جو پہلے تساں کوئی حرف پیدا کرو جو یہ فلانے فلانے بندے جڑے ہیں، یہ آن او تھا کہ جڑا ساڈا اکثریتی فیصلہ ہوسی، اوں دے تے اساں پابند ہوسوں۔ نہیں، اج دی گل نہیں، وہ زبردست ہے، زبردست۔ یا کوئی چار پانچ بندے چھوٹے ہوئے یا بس یہ ڈیموکریسی، باقاعدہ ڈیموکریسی ہوگا، ڈیموکریسی رہ جائے، یہ مطلب زیادہ ہوسن۔ اوں دی آخر بے منن دے پابند ہوسن۔ یہ نہ آکھن او جو اساں ہن اساں منن، تساں مطلب ہے سرائیکی بزدار دی تمیز نہ ہو۔ جڑا کثرت ہے نا، جڑا فیصلہ ہوسی، بیا جڑا تھوڑی رائے والا ہوسی، وہ پابند ہوسی کثرت دی رائے منن۔ وہ یہ نہ سی کہ مطلب ماننا نہیں۔ نہ، جو کثرت رائے ہے، گروپ دی فیصلہ ہے، جڑا فیصلہ ہے آخر۔ بالکل، آخر، بالکل۔ آج کامیابی ہو سکتی ہے۔ اگر یہ بائنڈنگ نہ ہوئے تو بات کرنے کی۔ جی، اولاد ہے۔ سردار رمضان، سردار رمضان۔ سردار رمضان خان۔ ساڈی نیاز مندی ہے، ساڈی ہمیشہ دوسرا تو یہ وہ آئندہ میں تے یہ ہوتا کہ جدہ دا میں تھا آیا۔ ہمیشہ ایک بار۔ جی۔ جمال خان ہونی دا رائے کیا؟ فیاض خان صاحب، فیاض خان صاحب۔ فیاض خان، فیاض رحمت اللہ، میرا خیال ہے، فیاض خان بندہ تو ایک رہی، میرا خیال ہے تساں اج دی میٹنگ اتھاں ختم کر دیو۔ جو کثرت رائے نال جیڑا فیصلہ، کوئی کہیں دا فیصلہ اج نہ کرو۔ کثرت رائے نال جیڑا فیصلہ، تھوڑی رائے والے بندے کو پابند۔ میں عرض کر رہا ہوں، میں رہ رہا فیاض خان بزدار سن تے گھنو، کیا دو۔ ماما، 22 سال دا ایکسپیرینس ہے کہ اے پہلی دفعہ اساں کٹھے تھے، میں نے 22 سال دے۔ اساں سارے بارے بارے تھے، میں 17 سال خالد خان گروپ دے کٹھے تھی نہ رہے۔ جیڑے ویلے بارہ آندا ہا، بس تو فلانی مجبوری تھی کہ فیاض خان فلانی، تو فلانی مجبوری تھی۔ تو سارے نال خواجہ نال بھی۔ سچی میں دس، سچی میں دس، سچی میں پہلی بنیادی گالھ تے ایہ سر جی۔ امیر خان، 2 منٹ بند۔ جیڑے دوست ایں پینل دا حصہ بنن چاہندے، بھاویں بزدار ہوئے، بھاویں کسانی ہوئے، بھاویں جیڑا برادری ساڈا ہوئے۔ پہلی تے ایہا گالھ افضل خان کہ ہاں، تساں جیڑا نا بہوں تھی۔ آئی وے سمجھ؟ اگر ہک اینے ووٹ واسطے نہیں، پچھے وہ دوست دا جیتا جیڑا مسئلہ ہے، وہ دوست حاضر ہے۔ زندہ باد، زبردست۔ صرف ووٹ نہ، تھانے دا مسئلہ ہے، صحیح۔ کورٹ دا مسئلہ ہے۔ جی ہاں۔ عدالت دا مسئلہ ہے۔ ہن تساں سارے جے بھی کچھ بلوچ دوست ہیں، میں ناں نہیں گھناں، انہیں سامنے اہلکار نہ ہی نہیں چلے۔ انہیں پتہ ہے لوگ ساڈے نال بھڑن آوسن۔ جبکہ تو کو سب بے عزت کر کے کٹ چھوڑنا۔ سارا کچھ ولی وارث کو۔ انہیں کیتے پیچھے، اے بس واٹس ایپ گروپ پہ کال جو آوے، مویا نہیں نہ ہوتی، پہنچا کھڑا۔ زندہ باد، زندہ باد۔ اے اتحاد، اگر اتحاد اگر ہے۔ صرف ووٹ دی پرچی دے نا۔ اوندے بعد تھی وے ایتوں وڈی خوش آئند گالھ کہنی۔ چھوٹے موٹے مفادات ہیں تو۔ اساں انکنڈیشنلی، میری ذات انکنڈیشنلی، بغیر کہیں امیدوار بنے، میں نال۔ زندہ باد۔ رحمت اللہ خان۔ جمال، جمال خان۔ جمال۔ جمال خان۔ حمید خان، حمید، حمید، رحمت اللہ، رحمت اللہ، حمید صاحب، حمید صاحب سینئر ہے۔ ہونا چاہیے۔ جی سر۔ جی مل جائے۔ سارے دوست کو اے نہیں، اج ساڈی مفاد اے، کل او ہے، ایڈو تھی کے کڈاہیں، اوڈو کڈاہیں، اے چیزیں چھوڑ دیو۔ کم از کم اپنے آپ نال مخلص تھیو، اکٹھے تھیو، اور جویں ہکی جا تے ہیں، جتنی مفادات جیڑے تہاڈے دوستوں نے مفاد، ساری بار دے مفادات ٹھیک ہیں اپنے جا تے، لیکن تساں خدا تھی کہ تہاڈے بلوچ تھی کہ تہاڈے بھی اپنے مفادات ہیں۔ انہیں دے کیتے چاہے ووٹ دی پرچی ہوئے یا کوئی پرابلم ہوئے، جیڑے پرابلم ہوئے، جویں فیاض صاحب نے، میں بالکل تائید کرناں۔ سارے، ہاں، او ہر کہیں دے ہوندے ہوندے، لیکن سارے دوستیں کو کم از کم ایک اتحاد قائم کر جو اور فیصلہ کرو، ووٹ اتھائیں۔ اگر ہک ووٹ فیصلہ اج کریندے، ہک فلانے کو ووٹ ہے، کوئی ایڈو گئے، کوئی اوڈو گئے، سارا ختم تھی۔ پیچھے بانڈ ہے بھائی جان۔ اگر بانڈ کیوں؟ اچھا، پچھلے 3، 4 سال سارے تو یہ کچھے دے پے ہیں، اساں فیصلہ کچھ کریندے ہیں، کوئی بانڈ کوئی کائنی۔ اوندے بعد کوئی ووٹ کتھاں ویندا پے، کوئی کتھاں ویندا پے، ساری درہم برہم تھی ویندے۔ ول ہک گالھ میں ایڈ کریساں، جیڑھے دوست ساڈے حالانکہ میں جڈݨ آیاں، ایں بار اچ ایہا کوشش کیتی میں کٹھے، اساں الیکشن نسے لڑدے، تساں الیکشن لڑدے ہو۔ سارے دوست مل کے آئے ہو، تساں آکھیا تساں نال تھی، میں تہاڈے نال تھی۔ ہر جاہ تے جیویں تساں آکھیا، میں تاں افسر سر سینئر آدمی ہے، جیویں اوندی ہک سرپرستی ہووݨا چاہیدا ہے۔ انتہائی اہم ہے، میں سمجھدا سارے دوستیں کوں، میں رسپیکٹ کریندا سارے دوستیں کوں۔ میں پھجی ہوں سر۔ اساں یونٹی دے نال ہیں، سارے دوست جیڑھے یونٹی دی گالھ کریندے پئن۔ اگر متحد رہسوں، تاں انشاءاللہ اگوں کامیاب تھیسوں۔ عزت اے بقا وی ہے۔ بالکل۔ بقا ساڈا انشاءاللہ انہیں دے وچ۔ احسان عبداللہ، احسان۔ احسان۔ مشکل۔ تو گروپ ہے یار، تو ملک گروپ ہے۔ جیڑھی اجتماعی رائے آندی پئی ایں کنوں ہٹ کے کل انجے انجے گروپ پاروں تو چنتا نہ کرے۔ مسئلہ نہیں۔ نہ، کوئی نہیں۔ اساں آکھیاں دوست جتھاں وی کھڑن، ڈٹ کے کھڑن، ہیرا پھیری نہ ہووے، اپنے مفادات کوں باہروں رکھ کے ٻئے دوستاں واسطے کم کرن، سارے نال ہیں، کٹھے ہیں اور ہمت نال رہسوں، ٻئے دوستیں کوں وی نال گھناسوں اور کم کریسوں ایندے اے اج نہیں، اے چار، پنج، ڈاہ، 15 کٹھے ہیں، ٻئے دوستیں کوں نال رلیسوں، کوئی اگوں کروں 500 چنگا۔ اصل وچ اساں ساڈی گالھ دے عرض کراں میں، اساں پچھلے سال وی متحد تھئے، اساں یونس خان اکٹھے، کوئی ڈاہ 15 دوست۔ او جیڑھے رزلٹ نکلدے، رزلٹ آون دے بعد ساڈے اتے سوالیہ نشان آ کھڑدے۔ ساڈی اے کوشش ہے، اگر اکٹھے تھیندے پئے، متحد تھیندے پئے، آندا آون آلے الیکشن وچ جیویں ہوسی، اوندے وچ، اوندے بعد، الیکشن دے بعد تک ساڈے اتے سوالیہ نشان نہ آوے پچھے۔ ادروائز ساکوں کوئی فائدہ کائنی۔ پھجی آ، ویسے فیاض ءَ باز خوبصورتیں گالوار یک تھی۔ یونٹی بھی چاہیے، بڑائی جگہ سوالیہ نشان دا کہ نا، یونٹی کا اگر تما ہے نا، ہر الیکشن اپ لازم بزدار از عمر ووٹ چوز۔ گزشتہ الیکشن میں ووٹ میں ووٹ۔ ہر ایک میں شعیب خان، مزنیں چاچا میں لیڈر ایں۔ جمال صاحب، بیا، جمال صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم۔ اج میں کوں بڑی خوشی تھئی ہے۔ افسر خان بزدار صاحب دوست سینئر وکیل ہن ساڈی بار دے۔ فادر آف دی بار بھی آکھ سکدے ہیں۔ ان دے بعد حاجی صدیق محمد خان صاحب، ان دے بعد سردار احمد خان حاجی صاحب، حمید اللہ خان بزدار صاحب، ریاض خان بزدار صاحب، باقی میرے دوست چغتائی صاحب، اج کٹھے تھئے۔ کٹھے تھیوݨ دا مقصد اے ہے کہ صرف بحیثیت بزدار اساں نہ الیکشن لڑنا چاہندے ہیں، نہ کہیں سپورٹ کریندے، نہ کہیں مخالفت کریندے۔ اساں جتنے بھی ہم خیال دوست ہیں، کوئی بھی آ سکدے۔ سارے، میری خواہش ہے معصومانہ کہ سارے ہم خیال دوستیں کوں اکٹھا کروں۔ اساں پہلے بھی الیکشن بھی لڑدے رہ گئے۔ میں ہک گالھ کلیئر کر گھناں کہ میں کوں بالکل الیکشن دا شوق کوئی نہیں، نہ میری خواہش ہے، نہ میں الیکشن لڑنا چاہندا۔ ہک گالھ اے ذہن وچ رکھو۔ دوجی گالھ اے کہ اساں جتھاں کھڑدے ہیں، ہمیشہ بلا مشروط، بلا مشروط۔ اور بلا مشروط کھڑن دا نتیجہ اے ہے، پورے سال، پورا سال ساڈے کولوں کہیں نہیں پوچھا، تساں ایں بار دے ممبر بھی، تہاڈے کول کہیں دوست دے کوئی مسائل بھی ہیں۔ خیر، اے بھی اللہ دی مہربانی ہے، ساڈا کوئی مسئلہ ہووے، اساں اپنی آواز ہی پہنچا سکدے ہیں جتنا ساکوں ضرورت ہے۔ اساں تے گیٹ کولوں کھڑ کے یا چوک کولوں کھڑ کے اپنی آواز پہنچا سکدے ہیں، ساکوں کہیں دی سیڑھی دی ضرورت کوئی نہیں، اوندے باوجود بھی۔ لیکن ول بھی الیکشن دیکھو، الیکشن دی کوئی کہیں دے نال کوئی دشمنی کوئی نہیں، کوئی مخالفت کوئی نہیں، ساڈے واسطے سارے بھی جیڑھے ساڈے نال ہیں، ساڈے واسطے سب کولوں قابل احترام ہیں۔ جیڑھے ساڈے نال نہیں آندے، وہ بھی ساڈے واسطے قابل احترام ہیں۔ دیکھو، ہک سال وچ ہک دیہاڑ واسطے الیکشن تھیندے۔ اساں اوں کوں مل کے سارے، چاہے جیت ہووے کہیں دی، جیڑھے گروپ دی، ایک منٹ۔ چاہے جیڑھے گروپ دی جیت ہووے، دیکھو اساں سارے رضاکارانہ طور تے اور خوشی خوشی مل کے ان کوں سہرے بھی پویندے ہیں، مبارکباد بھی ڈیندے ہیں۔ دیکھو ہر الیکشن وچ ہک لیڈر ہوندے، ہک اپوزیشن لیڈر۔ واحد ساڈے بار دے الیکشن، وکیلیں دے الیکشن، کوئی اپوزیشن کوئی نہیں، کوئی اپوزیشن دی بات کوئی نہیں۔ دیکھو، ہک بندہ 100 ووٹ گھندے، وہ پریزیڈنٹ بݨدے۔ ہک 99 ووٹ گھندے، اوں کوں تاں حق ہے وہ اپوزیشن لیڈر بݨدے۔ لیکن اتھاں چونکہ اپوزیشن کوئی نہیں، سارے دوست ہیں، اے خوبصورتی ہے ساڈی بار دی بھی، الیکشن دی اور جمہوریت دی۔ سب کولوں وڈی جمہوریت بار اچ ہے۔ تریجی گالھ اے کہ ہمیشہ اساں انہاں دا ساتھ ڈتے، ساڈی کہیں دے نال دشمنی کوئی نہیں۔ لیکن ہک شے ڈٹھے سے، اون دے بعد او دوست جیندا ساتھ ڈیندے ہیں اساں غیر مشروط، او اون دے بعد بالکل بھل ویندے۔ ساڈے کولوں نہیں پوچھدے کہ تساں ایں بار دے ممبر بھی ہو، تساں تھنک ٹینک دا حصہ ہی نہیں ہو۔ اور تساں کوئی فیصلہ کن کوئی دوست بھی، اتھاں جتنے بھی بیٹھے تھئے، کوئی اتنے ووٹ اگر کٹھے تھئے، کہیں دی جھولی چ اساں پا ڈیوں، انہاں دا فیصلہ کن کردار ہوندے۔ اور ہک مشہور کہاوت بھی ہے، Blinds never run on the same wall because they too get educated from past experience. یعنی پاسٹ ایکسپیرینس کولوں سبق حاصل ہے کہ اج اساں اکٹھے تھئے، شاید او اگر ساکوں دیوار نال نہ لاون دوست، نہ لاون ہا، تاں اساں شاید اج اکٹھے بھی نہ تھیوں ہا۔ اج تہاکوں اکٹھا کرن دا مقصد ہے کہ تہاڈے کول تہاڈا سارے دوستیں دا قیمتی ٹائم گھدے سے کہ ایندے بعد اکٹھے تھیوں۔ جو بھی فیصلہ کروں، مشترکہ فیصلہ کروں۔ اور جتھاں جیندے پلڑے چ اساں ونجوں، جینکوں سپورٹ کروں، آخر کہیں نہ کہیں نال اساں کھڑنے۔ زندگی ہک اوکھا سفر ہے، کہیں نہ کہیں دا یار بݨنے، کہیں دا یار۔ جیندے کولوں ویسوں، ہک فیصلہ کن کردار ہوسی۔ اور دیکھو، سارے وکیل ہیں، ساڈے بار اچ مفادات بھی ہیں۔ ہݨ اج دے ایجنڈے دا مقصد اے ہے کہ جتھاں ویسوں، مشورے نال ویسوں، جتھاں ویسوں، انہیں کولوں باقاعدہ شیئر گھنسوں کہ بھائی، ایں سال نہیں، اگلے سال ساکوں صدارت ڈیو، اگلے سال ساکوں جنرل سیکرٹری شپ ڈیو۔ نہ ڈیسو، اساں بھی آزاد ہیں، تساں بھی آزاد ہو۔ سر، ایجنڈے دا مقصد اے ہے۔ اور میں پہلے بھی کلیئر کر چکا کہ میں کوں بالکل الیکشن لڑن دا شوق کوئی نہیں، نہ میری خواہش ہے۔ میڈے انہیں بھراویں چوں جیڑھا بھی دوست خواہش مند ہے، اکثریتی رائے نال اوندے حق فیصلہ کر گھنو، اگلے سال ساڈا صدر ہووݨے، اوں کولوں اگلے سال ساڈے سیکرٹری دا امیدوار ہووݨے۔ ہݨ جیڑھا دوست ساکوں قبول کریندے انہیں شرائط دے مطابق، اساں اوندے نال تھیندے۔ ایں سال بھی اساں نہیں چھوڑ سکدے۔ ایں سال بھی ساڈے شرائط ہیں۔ ایں سال بھی ساڈے شرائط ہیں جو ایگزیکٹو کمیٹی ہے، ایگزیکٹو باڈی دی ہے، نو ممبر، 10 ممبر، وہ صرف ساڈے ہوون، کچھ نہیں ہوندے، کچھ نہیں ہوندے۔ عہدے تساں جیندے نال ونجو، عہدے تساں گھنو، لیکن ایگزیکٹو سارے ساڈے۔